الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Динна узби ва рузби, нушала гьанна иш подкаст или нушани ишгъуна секӀал бехӀбакӀиби сабана. Жура-журала темабала хӀекьлиза, Усманте узбес нушала кубдамутес манпагӀятурти. Иншалла, нушала ишан цаэси подкаст бурар бехӀбихьибил. Иншалла, Аллагь лайикь айккебла. Хе, дуруйла кьадар дуриула дашахъи, иншалла, ишди. Нушала гьанна иш подкастике нушани тӀалабариб саби нушала узбе ишти. Нушала цаэсил тема бурар гӀилмула хӀекьлизи. ГӀилмула дурхъадешла хӀекьлизи, чум журала бурара гӀилму, се сабал гӀилму букӀуй, ихтила хӀекьлизи, иншалла, баянти дурар иша. Их темаке гъайдукӀес нушачал бархбикиб саби ГӀядудзира, хӀяфиз ХӀяжиудзира, ГӀядудзира. Ишди балалда ишани нушала мадрасализи гъудурбукӀули. Чула мударрисдешра дузахъули сабира бучӀули, ишди мадраса таманбарили чунира. Хе хӀянкивара дехӀна саби ишди, Аллагь разивахъаб чуке. Ишди хардукӀи нушана гӀилмула дурхъадешла хӀекьлизи темала хъукан. Цаэсил суал бурар нушала: гӀилму се сабал гӀилму букӀуй? ГӀилму чум журала бурара, гӀилмула дурхъадешла ахъукан? Хьарбиахъа нушани иш суал ГӀядудзизе. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ГӀилму Аллагь ТагӀала ГӀязза ва Жалла цаэс къуэс хъурбариб саби икьра, учӀел. УчӀни ихъа дурхъабариб саби, цаэс аят хъурбариб Аллагь ТагӀалани учӀни хӀекьизе. ГӀилму иси саби адамни учӀула. Ихвандан их дурхъай самнилике вархьиру. Аллагь Расул хӀядиса, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. صلى الله عليه وسلم. ГӀилму тӀалабдируй адам укар, гьалжа гьуйзи хӀерхъуби се укар. ГӀилму тӀалаббарес чейрахъали укар, гьалжази гӀяви гьуйзи хӀерхъуби се укар, ихбиур гӀилмула дурхъадешла хӀекьлизи. Ихла хӀекьлизи цалабти дахъал хӀядисуни лер, их ца хӀядис асалира, их хӀядисуни абалабир нушаб гӀилму дурхъай самнилике. ГӀилму дунъяла гӀилмура бурар, ахиратла гӀилмура бурар. ХӀядисмез бакӀиб гӀилму, Аллагь Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям гапбариб дурхъайси бакӀиб гӀилму, их гӀилму саб ахиратла гӀилму. Ахиратла гӀилму имам Гъазалини буриса, рахматуллахи гӀалайхи, бисмилла, иджузе. ГӀилму кӀел жура бурар, ахиратлара, дунъялара. Ихмал канхъи намуси саби, ахиратла гӀилму сабукар, идбагунани, гӀялайхимуссалату вассалам, нушачу саби баахъибил. Аллагьла шайзакан нушачу баахъибил. Аллагь вагьни къайгъу гӀилму, ихтарике, дехӀеба дазайке, хъардикибси ути къайгъу гӀилму, их сабукар, их ахиратла шаригӀятла гӀилму. Их саби, саб дурхъа гӀилму. Ургала кӀеси бутӀа муси саби гӀилму закан, имам Гъазалини. Их сабукар дунъяла гӀилму. Дунъялик адам яшадури замана гӀягӀнибику гӀилмура левкӀар. Ихатан мучизи мисал, тухтур гӀилму, ихтарике, хӀисаб гӀилму. Ихтира фарзу кифаязик хӀисабдаресар. ЦавехӀтани балер дагьал гӀяхӀти, дагьес гӀяйнси цавехӀтани балер. ЦавехӀтани багьал гӀелабсакан сегъунара гьунагьагар, гьуйкевикӀуси ахъ. Ихвандан, их дунъяла гӀилмура, их гапбарес саби, саби ихуна журала гӀилму. Дунъяла хайра гӀилму дурар, саби багьни заралли буруй журала, сихӀру дагьни или бурар, царал дурар, ихти хӀярам сахъ пайда бутирали. Их саби дунъяла гӀилмула их гьамушабил ихтини, гӀялимти. Гъайра асхӀябсакан радиаллаху анхум дакӀибти гъай лер ихтила гӀилмула дурхъадешла хӀекьизи. Абу Дарда укар, радиаллаху анху. Ца сягӀятни гӀилмула хӀекьлиза гъайукӀил музакрабарни укар, гьанбашрибарни укар, дуги мицӀирбарни ким гӀядигахъес укар, дурхъес укар. Тарике имам ШафигӀизи куриса, радиаллаху анху. Кертес гӀелахъан укар, гьай дурхъай гӀибадат агар укар, гӀилму тӀалабдарни киман. ХӀятта суннатла дехӀибай киман бахълира, имам ШафигӀини кебекӀли сай, их гӀилму тӀалаббарни, дурхъайварни. Имам АхӀмад, рахӀимахуллаху тагӀала, их ца дуе сунечи вакӀиб укар Абу ЗургӀятли зиярат. ВакӀи замана ихичил гӀилмула хӀекьлизи гъайукӀули укар, лебил дуени гъайукӀиб укар, ахъ дуел сунела дехӀиба суннатла вирид ватуркӀар ахӀен. Имам АхӀмадни укар, нуни укар, гӀилмулика гъайукӀни кебекӀири укар, дуялбири тагьажудти кеман суннат дехӀебайкиб кебекӀили, ихъа дикибай нуни укар имам АхӀмад. Ихъунти дахъал лер гӀялимтала гӀилмула хӀекьлизибти дурхъадеш. Машалла, Аллагь разивахъаб акаду. Дигар чагай баян лебри, ха, гӀилму дурхъадешла хӀекьлизи, гӀилму се сабил кӀел журала буриб ГӀядуни. Гьанна гӀела кал суал бура нушала. Масала, их гӀилму дурхъай секӀал саби. Их гӀилму асес багьандан се замайзакан яхӀихьесани их гӀилму айсес. Яра бегӀтаке се замана кебурара их акӀубилис гӀилму бедес, гӀилму багьахъес. ХӀела акӀубтек се заманизакан хъарбиркур бегӀтеке? Се журала гӀилму кебил гьади-гьади акӀубтес багьахъес бегӀтес? Ну, примерно, валерта средний такой образование, да? Мисал, ишдала хӀекала кебил масала, адабаки кебил, 7 дус ухӀелал ехихила дерхӀес хъаруб мисал. 7 дус ухӀелал ехихила, сунен уже тамизик вавихила ехихила, мисал, сагамат кеббариби саби, сагамат. Аллагь Расул ахъни, саллаллаху алейхи ва саллям, кида акӀуби сайрал, сунела адабачи саврал, ай селикибла сай вархаиби сайрал, их секӀал багьахъес акӀубтезе гӀямал агарсаб. Чунки вал масала, хӀулу вайбхӀелира, ури умар савайбхӀе вахлира, тоже дудешми махлира, цахӀяба суал хардавяр, Аллагь Расул ахъни, саллаллаху алейхи ва саллям, зад тӀархӀебал ури булхъу саби. Дудешми махлира. Ихванти, их гӀяхӀял хӀула максандеш саби. Хандан гӀягӀнибиркур адабас гьадиадикан акӀубилзе Аллагь Расулки саллаллаху алейхи ва саллям диги бихахъес, ахила хъалибаргики, ахила агьлул жинсики, ахила ахини барибил хӀянкилики, их сагамат кебил саби адабас чула акӀубтес бедес. Ихталики вай бара хулавали 8, 9, 10 дус увехӀели, уже их самази кехи, 7 дус увезе кехи, ихтибар хъули алакан, вай дехӀебайки гьанкивиру. ДехӀеба дагьахъес, дехӀеба дацӀала, тӀарат амъул барахъес. Ихталик гьанкибиру. ХӀятта 10 дус вайкиман, вархни дикӀала се барили гьанна, даже 10 дус ули алакан, бахъахъес бахъли кибархъуса дехӀеба датули. Мисал, уруй умурсара вайбхӀелар, хъулу вайбхӀелар, масала, дехӀеба кьандиру тяхӀяр бурсаби акӀубилни, ахӀеким внимание обратить архӀебаргулту тяхӀяр бурсаби адабан. Их адабаки лайикьли хӀеврархъун секӀал, ахтардибирули, гӀелакарбиркули, 10 дус увхӀели, ахъли гӀузруагар шеки, вахли вегагар далтували, дахъал секӀал вячеслан, хӀял вайтӀбизеслан, дахъибизеслан мер хӀебиркугар, ихвандан бахъахъес бахъли кибархъесан. Масала, ХӀяпизаджи, вегӀтеке се замайзака яхӀихьила кебила акӀубтеке, акӀубтезе гӀилму багьахъес, гӀяхӀдес баркьни бедес, гӀур биалла, се журала гӀилму, се журала багьни, се багьахъес гӀягӀни, гӀяхӀти хулабай леба, лулабай кеман, акӀубтеке се хъарила вегӀтеке акӀубтезе багьахъес. Адавал хӀекьяназекъ саби. Дусми агардалира масала, адавал хӀекьяназекъ саби. Сунени акӀубилни иргъан убихӀели, учӀес валан убихӀели, масала, Кьуръан багьахъес гӀягӀниса, Кьуръан учӀуйтар, масала, сунени урали, сунени хӀеврали, масала, нушала мадрасаби лер, гьамадешуни лер, мижитла урал бархаэс. Хе, Кьуръан багьни, Кьуръайки урсеварни, ура ахик диги бихахъни. Ихталики сунезекка, масала, сунеки кебил секӀал багьахъни. Ана уже балагьки вайбхӀели, сунес гӀягӀнибиркуй, хӀяжатбиркуй, кеббуруй. Ихталики сай гьарахъикес гӀягӀни секӀал, сунезе хӀял бурар, сай къаршииркуй секӀал валара, адамани багьахъес лайикь бурар. Сунела акӀублизи. Масала, сай важар дехӀиркуй журала вале, масала, я дали, масала, мадрасализи, ихталики мижитла, яха, балахъахъизи. Гьанна иш гӀелакал суал хьарбиахӀели нушани дудзи. ХӀези хьарбаэс дигула иш. Масала, гӀилму бедес багьандан, иштяйс, гӀилму асес багьандан чум адамла кьасбес гӀягӀни? Масала, гьини кьасбарес гӀягӀни, ха. Сесен кьасбарес гӀягӀни, масала, ихсоис. Жаваб ура дагадудзи. Бисмиллахир Рахманир Рахим. ИшбархӀи мисайс акӀубини гӀилму асес багьандан, Кьуръан асес багьандан, жузес белкӀунтар. Цаэсуна адабал кьасбес гӀягӀнисаб. Ихталики мударрисла кьасбес гӀягӀнисаб, ихталики акӀубила кьасбес гӀягӀнисаб. ХӀяба адамла кьас гьанна бикес гӀягӀнисаби, ишбархӀи акӀубини Кьуръан асес багьандан, гӀилму багьес багьандан, багьни бакӀес багьандан, их хӀяба адамла кьасбес гӀягӀнисаб. ИшбархӀи, мисайс, нушани мадрасализи дурсри дирхуй замана, дехӀначи гъудурухъуй замана кибиура нушани ишбархӀи. Лаву сай дерхӀе, мисайс, вегӀтани гӀяхӀяланас эке, гӀяхӀял мугьимли кибиулайна. Ца дурала се укахъес багьандан ила лугу сай дерхӀе. Их кьас чила дерхӀени багьандан сейсу. Например, гьанна ахтардури замана хъун секӀал буру саби, лаву сай, на сунеча сай дерхӀе лаву сай. Вадзини учӀу сай, кӀел вадзни учӀу сай, дудеш, мисайс, дус викиб замана, дудеш сай вай хӀябал бир заман миркусан. Дудешла кьас агара. Хаваби замана, их багьни асес багьандан акӀубини, их хӀябал адамла кьасбес гӀягӀнис. Их хӀябал адамла кьас агалякан, их акӀубини гӀилму айси, кам сунела атвайбил гӀилму айси их акӀубини. Хавабила, мисайс, чумира дубихъун секӀулти дурсри дирхуй замана, хъун замана чумира се акадикиб. Дудушмини се бирули, хӀял-хулал мугьимла се акибиулайна нах, ахӀекаман царал се гьадибала кибиура нушани. Мисаллис, учӀахъура сай дерхӀени, дусни, кӀел дусни, ахла се акӀахъес ванна, вегӀлара возраст замана вархиуси мадрасализини, гӀур се вирули, вегӀла сунес гӀягӀники замана гакбали цара мел аркуси дудешли. Ахъун акӀубини гӀилму айсесу их дудешла кьас агнимандан. Хо, ХӀясанра. Иштал учӀахъесвандан, учӀники диги бихахъсан садедик. УчӀники диги бихахъесвандан, ишта сунела тӀабигӀят кура, акӀни, дихӀям, иха, их дигни сахила. УчӀес дигуяна, ишта исуга дига хуласухъаб, валхӀябуиса кайке, ахӀки хӀянки барес къини саваха. Ихвандан гьади-гьади кивахъили саби, иштаизе учӀни диги баргахъес. ИхатӀан диги бугахъутара, седеке учӀнике. Ишта хӀела лахиза, одобани жузе, сай учӀули жузе кивиахъес гьанси гӀяхӀтази. УчӀни, укни ана, ужни ана, ихун жура секӀал саби, гӀямалагар, гьар бари, камибар секӀал, учӀхӀе учӀули хӀела, ихун секӀал багьахъес гьанси иштӀайзи. Ихун секӀайни хъулиру иштӀал учӀнилеки. Ургала ахизи хабуртурули жузекан. Ахила, иштӀайс лесил журала жуз кивиахъули ахизи. Ахунаке диги баргахъни ахизи. Ахила дурхъадешуни гьамуршура хахла. Ургала ахис жузелирла жузеке урукили, жузеке диахъули. Ихунти жузек бархбас суннил секӀал кибиахъали ахизе, ахун сек гъудурукахъали, ахики хул сай хулуй заманара учӀнилеки диги бакӀес ахила. УчӀник диги бакӀа ахила, ах заман урар, сус манпагӀятле увичу эмбулики дахъи учӀахъес ах. Ихуни хӀябал бусягӀятла замана учӀниза адам машгъулирути дахъал се утахъи заман саби сагӀят. Гьамадли гьанна учӀни кӀерас лерилра гьамадешуни датур цара се урт. Ихвандан гӀягӀнибиркур ишдала хӀялал ахизе учӀни диги баргахъес. Иха ца бахъаси баба. Иха ца гӀялим адам нугӀали баха бихили тавтаризи. ГӀякьлукар дудесевкӀар, гӀякьлукар дудесевкӀар, сунела акӀубил ца-ца иршивалара, сунела акӀубизи гӀилму лебли, гӀилмулики къунадиукӀуй, ахизи вагьнира ахлакьуни лебил къунадиукӀуй, ца-ца сунела дера иршивалара, ахӀеки къунадиукӀуй дудеш укӀар, гӀякьлукар дудесевкӀар. Абдал дудесевкӀар, сунела акӀуби ца-ца жагайвалира, ахизи ахлакьуни агали, яра ахизи дар гӀилму агали, жагадешки къунадиукӀуй дудеш укӀар, их абдал дудесевкӀар. Хвандан гьалимала ца-ца иршивалира акӀубил, ца-ца жагайвалира, например, ах жагадешни гӀилму агали алакан, гӀякьлу агали алакан, ахил жагадешни манпагӀят виревира. Машалла. Гьанна ихатӀ иргъуй нушани. Масала, хӀеби заман шагьдудзи мурули ана, хулатени хӀебале, цаэсил пример кевахъес гьанса нушани, нушала акӀубтезе. Рахъ-рахъра бала жузна гъабурцули. Масала, дудеш хӀянкила иха-иша урале, масала, хьунул адамли рурар, жура-журала дигал урус мезик переводдарибти, гьамадли дариб жузалер. ВиштӀатани ахъвалте бучӀули кибиалли, масала, гӀилмулике, гӀилму гӀяхӀтила гӀямру закат сабутӀа сабини кибиалли виштӀатани, иншаллагь, хул саби Аллагьике, виштӀатезира ахъ привычка лаван. Саид нушани балайра, хъули бегӀтани бирули секӀал виштӀатани повторять биру. Масала, бахъла виштӀатала бурар хун секӀал. Гули буши, гули чӀикьбарли дехӀибдир биштӀатани, масала, бурарга хун секӀал биштӀалхӀели, ахъ бегӀтази кибиули, повторять бирули секӀал сабахъ. Ахъ секӀал гьачанара бара ила хъархӀебариб хъайбегӀти нах. Багьандан хулатани бучӀнилике барабар нушала хулатани гьадият интерес вакӀахъила. Иншалла, нуша дека пример асила, виштӀатенна бузахъахъ сага. Ихун секӀал ца жуза машила, ца хун адамни, урус ахини, сунела акӀубизе учӀники хулар пяхсунени. Сари гьар хъули секӀал ветӀи заман касунес, жузаси жузи кехер касар. А иштени кивиули ахсуни закон, гьар сави заман, окъуй заман, ки заман, ветӀи заман, жузик кайдукӀули, ахини, баракули ахсуни закон, секӀал укар, учӀник тяхӀкайзули, ихуна гӀилмулик ваивили, ихуна хавара муши саха. Ихун дахъал мису тандуши сари, их кьудватун хӀясанат укьрахъес. Кибиахъали, ягӀни, дагъи секӀал, ахунатке имцӀалан урсевра виштӀал. Машалла, гьар секӀайзара, яла примеричал кебаахъиб секӀал, гъайчал бурибил анхӀенна, имцӀала асар буриса, ахуна примеричал кебаахъиб секӀайзе. Ца бахес тяна бала. Ла бура дуду. Аркавир калай вопроске. Акрамдин рахималла сунен буриса вехунсе. Умар Палампурила давата хула машайх серех. Ахини ахила хабарзи се барили бурибила. Ца дуе ах нешни, сай дудеш ебкӀили, неш чаркала, нешни ах илмулики хула варес банда хула хӀянки барибири, леби-лебис харж барили сунела, игуди арц асили мадраса дугар хайли, аха хула гъайгъи барибири нешни. УчӀахъес бандана. Ца дуе угар нешра сажа, кӀара леб-лебли, нешни угар асхӀябтала, идвагунала хабарти дучӀури угар. Гьанна замайкан лампочка нагал аха, чирагъ чебли заман чирагъ вяхӀиб. Хабар буру лебли, таман яба чирагъ вяхӀиби, бах. Нешни букӀа сунезе, эй, дерхӀе, букӀар, иш нуни, ца нуни хӀеца хӀезе буру хабар саби иш, букӀар. Вари лябани, букӀар ах нешни, иш хабар ихини, букӀар, азирти адамтала дебуру замана лябани, букӀар, хуна вари, букӀар нешни. Сай левле Акрамдин рахӀимагьуллагь, миллионти лебри баха халкь. Точно ами куран чум миллион лебри халкь киби килеб. Ах нешни дизе бури хабар хана хӀешез бурис ниле бури, леб ахина хабар. Машалла, жагай хабар сабила. Их Эмар балан бури саих, ихила ишлан леби саби, нешни их учӀахъ сурхави замана. Неш изурула, бебкӀ эда ики замана, олула хан укӀес бехӀбихьи, букӀар, дерхӀе мацӀи кукес изула эвли, нешни букӀар, маки де, букӀар. Нуни, букӀар, вягӀда барес Аллагьчи, букӀар, Аллагьчи хӀедердиви замана, нуни севардиви замана, хӀела гьуйзи дерхӀе турмата саризе или истигуй сабни, илмуади сабини, сай ки кубакӀа кахъиб къарахъяна, кая кахъиб къар. ХӀятта ихуна хӀяйзирики заман вахлира ахини, ахир дарс батахъули ана ах нешни. Ихуна хула хӀянки барес ах нешни. Машалла. Наружа, нушаб хӀяжат пример сабих, хӀера хьунул адамли хулал урибил дунъяличи машгьул гӀялим сабих. Нешла хӀяракат икевли, нешни иштӀалахӀели ца камли къайгъи барили нешни, ихуна Аллагьни баракат бихьиле, ихуна хула гӀялимуби сай ахӀенра. Нешла гъайза хула цӀакьли биса би. Ихуна акӀубтачил кадила гъай дудайрути. Саламат Сулхан кивли кахъила машгьул замана хъули висатачи гӀяхӀял хьунул адам сарури. Хъайла акӀубтази ца камти гъай дуралра, ахти иштӀала уркӀилизи атӀа ахти гъай, ахти гъайни шалкьанди варили иштӀал, масала, ахъ кебле, хула адам яса сури сенна, мандан акӀубтачил хӀянки бирес гӀяса. Гьанна, гьалакай ишон суал хьарбиулра, ХӀяфиз-хӀяжи. Масала, нуша чягӀяла гӀяйвавил суал сабиш. Масала, учӀула, цецайна учӀуя букӀар. Масала, учӀула хӀянки вики мурцай ихъуй, мурцай узуй, мурцаби узахъуй, цани саби расходунала, цецайна учӀуя букӀар. Масала, гӀяхӀял часто дуруса случайти, учӀахъу дехӀни вара хӀянки, вара ислана возрастлик вайби замана обикӀуса бегӀтани. Ихъун секӀал хьарбиуса, масала. Ил се жавабла ахӀенри? Сесен ну учӀахъуя, се замана хӀянкилигу ики ихъахъуя? Масала, гьанна именно нушала шимикка ва буцале. Нушала шимикка гьар миллат цалана хӀела положениера, яшавра, урал учӀес возможностьра, эркиндешра. Нушала шимике болуца, масала, мадрасале, лидисахъи шимез лер мадрасабе. Цаун-цаун сабсера мадрасала кьяйдара, бузуйтара, масала, сагамат Кьуръан бучӀахъа, Кьуръан балахъа, ва ца кьадар, ца каме барес биркахъу хатан, ивяла гӀилмулике сагамати хӀейхъили, ца кьадар гьуни архахъу. Са нушала мадрасала бихьибил кьяйда, программа, мадраса таман бухӀели, уже сунечил сунени гьуни арбихъан, жузазикьа сунечил сунени гьуни арбихъан урар дерхӀе. Их замана ва ай кеман, масала, усягӀят нушала шимизе, масала, гӀярабтала бурала леб аннадиркула мягӀнумгар, хӀялкамли ури секӀал агар гъуна саби, ца хӀялкамти саби, бегӀтани акӀубил обеспечить варес хӀебурути хӀялкамти са. Даже рахли ахти дехӀни бучӀахъалира, чуни ахтес бихӀяс хӀебеслан лемка, хӀебубти хӀялкамти саби, рахли лебалира хунти, ахтес кумек барес тера, цацадигар дакӀурбулхъан. Ихвандан гӀямал агара, масала, хатӀа их заман баиккиара, мадраса таман баиккиманара, дерхӀе вахъа, рурсира хъа, рурсбала леба нушала мадрасаба. ДерхӀе мадрасазе едили алакан, масала, дудешла бархӀилайна левкуса мадрасазене, гьар дерхӀе цаун уриен, гьар цаун уриен, ца урар хъярхълеви, ца урар кьанлеви, жура-журала дехӀни. Вара ца эсил къияндеш дяхӀкебизура дерхӀеке, ца дусла гӀелакалес гӀягӀнибиркуса, масала, дерхӀес, вара къимулхъуса, вара гӀунчӀулхъуса дерхӀе, чӀи сегад узахъси аркуна, нехӀла аркуса, масала, дерхӀе. Их бархӀили, масала, дудешли. Ихвандан гибхӀели мадрасазе, хӀуни хӀед дигулан таманбариш, амма таманбариш, таманхӀебар дурахӀерхъути, их замиза хъубиркули къараг, масала, дудушманира, дехӀнилара имцӀала кьаслаби рахъ таманбарес. А цайсална, их, ишдеса ганзихъ са нушала мадраса таманбарни. Мадраса таманбарни уже сунечил сай, чула хъалибаргла духӀна, агьлу духӀна, сунени жавабгес, дехӀела даза хӀекьес, ихъун комиссия масъала хӀекьес, сунени жавабгеслан ура дерхӀе. Их заман баайкиара, дерхӀе ваттес. Ихили алакан кӀиэси ганзихъ, масала, яла яшавке гура, масала, адам цаван хӀевра, хъайэс хӀяжатбиркуй заман са, масала, их, ца 21-22 дусули, нахӀ дусули ярихъали, 21 дусули хӀял тамам бурулра, тамам бурар. Тамам бурар мадрасани. Вара кьани хӀебурар. Ихунала ванкӀи гьанна дусура тамам бурар. Уже хъайэс ва ил заман сабаиб. Их замана яла яшавке гуре бурар. Яни кьасбарили, дунъя барибил гъунхӀевра, кьасра балара, къинра бухъалара, нуни секӀал балтхӀебалтасра, кам-каме балара, башу мерра баргесайри, учӀуйра урурар, аха? Ай, дича нуни гӀямал бирес, ай, бала-бала-бала хӀерукӀу, жузекиэла, ваттул гӀяруйрурар. ДекӀарра, нушанра балагь декӀардеш, хуласа, саби. Ихила алакан хӀяракат иккури. Ватирку. Иншалла, бегӀла камла, их мадраса тамамвай кемара, кьасбара юзбе акӀубти мадраса улезе, балти секьяд гӀилму асахъес. Иншалла, ихила алакан алгъан ца дусла гӀилму тамамбиру саби. Ихила алакура хӀянчи вике ахъес. Масала, ишбархӀи ахтардибарахӀели, нушала киви уйсакӀа, кивла савай сакӀа адамли хӀукму вируира. Масала, учӀули или, ула мадраса тамамрайки ахӀен, узи хӀевзули или, яра мадраса тамамли алак ахӀ, гӀилмулик ахъили или дикали. Масала, цица-дигара дехӀнили, масала, ишбар мадраса бер тамамдали, учӀра учӀули, усягӀятра дурсри дирхули, чуни чул жагали яшавли бте, чул адала яшавли бте, вахтала ма чул жагали яшавли бте, хун дехӀнили. А так ишила хӀелала, масала, бузес гӀербиахӀен, дикӀал гӀяхӀтила имцӀи гьадибикибил, илгъуна дикӀал секӀал агарти хъунталли, масала, дехӀни. Ха учӀулели, хӀяракатбалли, гӀилмулизи гӀяшацӀили, дикӀали ил варсбуруй дикӀали хъула секӀал. Ха ца секӀал, цӀабахъа сунени. Ца мударрисичу ца дирала кӀибгар учӀес. Ана хини хабар бурибгар, гьай, удзи левиси дила или. Ай, се ва яла удзи, кице яла удзи замана, удзи сериен се барахини. Ай, се саби ша положение харвай замана, нуша кӀел саджи лертевгар, дудеш агар, нуша кӀел саджи лертевгар, нуша вягӀда буйсевгар, ну учӀи сарас, ну узи сарас. Ай, учӀу садени, нуни кабла цурус, кабла цурус не хеке, хетайнса хеке, ну кабла цурус леви замана, мударрис нимкар, хекеман, хуласа, ахил музевгар. ХӀябали ишбархӀи мисайс адабас хуласи асаби ишбархӀи рахли акӀуби учӀахъули чуни се барали, гӀяхӀтини рахли багьуби секӀал ибсахъи муз, сунесра багьни гӀяхӀра хуласи асабара. Масала, ишбархӀи нуша мударрис хӀяжатикира, масала, мадраса тамамбарили, кидавали мударрис ихес алавакӀибхӀели хьуна, чумилра хӀунтӀ анцӀбукьту, дерхӀечал гъайухъял, масала, ахъа мадраса тамамбарати гьанхӀели, масала, царалти саби дес урудга, гьай, иш мадрасас улули, иша хӀеръили хӀянки барес ибхӀели, чумилра дерхӀезаккан, кӀел-хӀябал дерхӀезаккан уви секӀал саби. Гьай, хъули динла вегӀти махлар, масала, чула хӀерукӀахӀели, динла вегӀти савай, динла кьял аргъиб ца ибти журала буралби, хъуна те вегӀти махлира. Ула укӀар, сунела икем укӀар хъули, сунени ахтардирули секӀал сай укӀар, сунела удзила се хӀурмат хъулаца укӀар хъули. Се баландан гӀяхӀ узуси сай, учӀуси. Ихъун секӀал хъула хатӀа сабхӀетала, даже шилхӀела кибаркьев сабхӀетес, учӀуйгъунала хъули вакӀибхӀели бахълира, хъули вакӀибхӀели, гьай, се беркеси бирехӀе или, леб, ахӀизе хьарбиахъули. Ай, сесен бирехӀе или, ахӀила цӀайцӀа бара се хӀурмат имцӀалеки диахъес. Ишилаван вахли леб, хъулухъахъес ахӀекке. Сунезекан, сунела желание кьас, ахӀевитӀес ванда. Иша чумил ихун далкьун дагьалту, ихван дукар узес арази дигуйра укӀар сунес. Ай, цас камалер уз хӀевзул укӀар, ай, цайца заман-замана дудешни хӀе гьамуршу сай укӀар секӀал. Вара къезиккун набахъу сай укӀар. Ихун секӀал, вегӀти секӀал, лайикьла. Гьалмагъ жагайан секӀал, вегӀтила варес саби гьалмагъ шабурила, ана ихуна хӀядакьла вара узбе примерте. Бузути лейдакӀила ва яхъайзла ила лейдакӀила мадрасалар савра ара хӀянчи вика ахъибталара. Ахъти гьар мемала хабар бугули хӀебугула, дигала яшавизе гьадехӀебикили калун. Ва аммаки вегӀтинира вара-вара кьимухъала, вегӀтини хӀяракат барли, чуни акӀубтани хӀяракат барли, мадрасалар тамамбарили, ахирала пар бучӀутала. Аллагьни ца жагала баракат бихьили, дунъяла яшавизира, адамтала дянаси хӀурматлизира, Аллагьла дира гьадла кьяйзе, иша гьадибикибли дехӀнилар. Ихун секӀайзе вегӀтани ихуна учӀуйке ихъуна секӀал лайикьли хӀебурар. УчӀ хӀевчӀуйла, узуйла, вахсбиригъуналси башахъули, ахӀегъуна башхӀебашахъули ихъуна секӀал лайикьли хӀебурар вегӀтаки. Иншалла, гӀелакала вопрос бурар, ХӀяфиз-хӀяжи. Масала, динике, масала, биштӀалла шавкь багахъес, Аллагьла Расулке, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Аллагьла Расул суннатике сесен урара диги бикахъес биштӀатезе. Аллагьла Расул суннат бузахъес, биштӀала икила ахъса икес сесен ура биштӀати кабукес. Сава севекер дигибирхъули, векъуцада, кивиуцада, яхъ балуцада сабай. Их секӀал нушанира нукьсандеш бирулра душайха. Масала, Аллагьла Расул, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, нушани лебсахъен валуй сабай, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьла Расул цица умматике къинадиубли дунъя закят ахъибил. Масала, сунела гунагьуназиккан Аллагь кирахъухъай, лерилра гунагьуназиккан сунеки гунагь агархъай, суждали кикили, масала, кьяшми дендайкиман суждали кикили улгули, ихе укӀули, масала, яйки къинадиукухъай, ихе яйки къинадиукуй, яни, масала, ахис къарши секӀал валхӀебурцни. Масала, ишбархӀи машинка ахъи кидавалира уркули адамли, у мурткила хӀял духуси, масала, ахини вариб гӀяхӀдеш леб яйс. Масала, Аллагьла Расулни яйс вариб гӀяхӀдеш, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ахра цагъунти вай. Ихвандан нушала арбес анцӀбукьла дикан ахсекӀеке диги, ва нушала диги леббал ахсекӀеке, нушани имцӀала гъайбирехӀе. Ихвандан нушани акӀубтачила гъайбирес анцӀбукь ахсекӀа. Муртара гъайбирес, нимти зак ва хӀебасил букӀуяна, Аллагьла Расул вагьахъули, Аллагьла Расул суннат багьахъули, Аллагьла Расул икӀа, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Аллагьла Расулни дарибти гӀяхӀдешуни дагьахъули нушаб. Ихе гъайбирули, гъайбирули, ихе диги бикахъес гӀягӀниса биштӀатезе Аллагьла Расул икӀа, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Аллагьла Расул икӀа диги бихьали, ахини бариби секӀа икӀа диги бирхьу. Масала, ишбар нушаб балхӀира блогерти или ихъунти гьар журала адамтани, масала, ца ахтики постоянно хӀерукӀули, ахти саби кибиутени, масала, биштӀатени, ахтини се баралра, ахсаби тамашабирули биштӀатес гӀягӀнавая. Масала, хӀятта машинаки наклейка бахълира, вола паланчи сайни бариби саб, дила машинаки барес гӀягӀниса биштӀа наклейка. Сес ахӀи кехӀерукӀу, постоянно ахӀи вални вандан, ахӀила секӀал саби адамли тикрарбири. Гъай-гъай дахъли сай, масала, биштӀатала, чуни балути гьунтла ахти постоянно телефонтази кибиула, гьар замана интернет гъай, лебсахъира, лерилра ахти саб тикрардирути. Ах нушани хӀянки бирек ишил хӀела. Багьахъес гӀягӀнили, мала-мала багьахъес гӀягӀниса хӀянки бирек къайкан, ихталики биштӀатани ахӀи кебирхуй диги. Их, нушакира, нушала нукьсандеш саби. Хике, бара цӀаббахъасли. Школази учительницан хьарбаиб укӀар. Сунела ца или ученикуназир хьарбаиб укӀар, ай, хулай белхӀит чеси дигайна. Ца небкӀа нам учительс дигайна, ца небкӀа вала нам палан шоферс дигайна, ца жура-жура дуй замана, ва ца даре небкӀа нам асхӀябс дигай укӀар ахӀена. Вагь, тамаша рукӀар учительница, се били асхӀяби били, сайра ишта дерхӀе лях, ахини лях учительницас объяснить барес арахъес хӀевуни укӀар ахини. Ай, хъули аризан учительницани гьар ваши хӀебалили, вегӀти чаруки укӀар ахӀдерира, эжен укӀар саджа. Яра хехи хьарбаира, ва асхӀябис дигара укӀусири. Чеси вообще асхӀяб, се ибил асхӀяби били хьарбаи укӀар бегӀтези. БегӀтин объяснить бари укӀар, се укӀар арахъи укӀар, ай, ихунси асхӀяб, ай, нушани хъули гьарди хабар бучӀни вандан, асхӀябти хабар дучӀни вандан, ай, ахӀекла диги сабили михибил, ай, ахман се илуги асхӀябис дигайна. Хъа цай гьаммушни барасли, ихсарики дилайки гура бархбаса гьаммушни барасли. Гьанна нушаб, нушани аргъира гӀилму дурхъадеш аргъира, Аллагьла Расулка сасан диги бикес гӀягӀнира багьура. Гьанна небес нушани аргъиб замана, нушаб усад ишбари возможность бихуна, сад акъулаби се цаби сентябрь кан шу дехӀдирхьутира, мадраса бехӀбирхьуй саб. Иха нушала дехӀне, иха нушала рурсбе, хабар хайла, мадраса бицӀахъила, иха лебсахъи нушани гьанна хӀянки барес мер саб нушаб, лебсахъин гъайгъибирехӀра. Ай, хабар хайла, нушала биштӀати рурсбира бархайла, дехӀнира бархайла, ихтикай жаггала кьасра барили, гӀелакардиркули, мударисчил связьра бихӀули, ихтарики хӀянки барес, лебсахъан гъайгъибирехӀе, Аллагьни тавфикь бараб нушабра, лебсахъесра ихтарики хӀянки барахъес. Масала, мадрасаз урхӀес возрастикун, масала, 7-8 дус убил, гьар 7 дусик бехӀбихьили, мижиттураз ура вахт, масала, шилизи итна хӀябра мижит лер. Масала, 7 дус убхӀели, ихди мижитурби ураг, яла хъайзакан, мижит кивиэсла ураг, ихе кецла букӀуяна, ихе хеса дариб царахти, виштӀа цавни гьалам учӀути, ой, дуяла дерхӀе урхайс хӀейкӀулра ибтил дураг, ихъун тяхӀяр ахъсмандан, гьар уйз букӀуяндан мижитур. Масала, 7 дусакан, 8 дус, 9 дус ули, ну, ихъун возрастла вали, мижитур эзлем. Хил дура, масала, вара хъула вавил урар, ай, Кьуръан делчӀун урар, ихан урар, хъули ватхӀебтули, мадрасаз урхайла, сунеза багьни вагьахъес, итна 3 дус секи хӀейхьил урцуй сай, мадраса сай, итна 3 дус секи гӀилмулики урцу, ну, 8-9 дус убиле валер, масала, хӀеб секи урцу мадрасализи. Ишан се бирул ишбари, иншал хъули мисайс? Аллагьла Расулка, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, диги акӀахъес вандан, хӀяки гъайдукӀники дахабара, наоборот, мультикуни кевурару, цалцӀи утекан шуни шула уте дяхӀкайла ишбари, лебира диги гӀяхӀтиси уцаласи утек эрвиасани. Хавандан, гьалиман хӀябцадизур удзуркӀулана, ададикан нушак савхахъула наиб, нушуни хӀянки барсан саби, ихван цавяхъ акӀуби, 7 дус убегӀла Аллагьла Расул вагьахъесан саби, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, вагьниликес ахӀеки диги бирхуй. Ай, Акрам Зирок рахӀимагьуллагь, рахла ца хьун адамки диги бихалуки, ахла унзади хъали балбиуни ахики хайбирку дигили. Ай, хе Аллагьла Расулка сасан диги ахсмандан, халимала ахики муртар гъайукули, ахла гьуни ваямирули, ахла суннатуни гъайукули, хе хӀянки барс гӀягӀни биркус. МашаАллагь, гьанна тамандиуб нушал суалте. Дайша, дила узбе, рузбе, кьасбирехӀра. Дахъал гъапул хӀедикили багьнили закан, ихуна жагай дурхъай секӀал гӀилмули закан. Дахъал хӀянки уйкӀахъили гӀилму багьни кӀиэси палай кехӀебихьили. Хьунул адамтанра, умарсадумтанра кьасбарла жагагала их гӀилму букӀуй секӀал, ихун дурхъай жагай секӀал, дунъяличир ахирацад талихӀла урахъуй. Нушанра багьула, нушала акӀубтазира их гӀилму багьахъес. Ихсаике кьасбира, хӀяракатбира, узбе. Аллагь разивахъаби, Шакир узбе, дакӀибил. Иша нушачал цахӀнадикили жаваб гибти. ИншаАллагь, таманбирехӀе нушани иш. Ассаламу гӀялайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.